Puotei kevi hau ngu lakelie la, Kepenuopfü peziewe. Thie Niepuu zha, thie Khristamia kikru zhadu do. Ketholeshü kephrü, Kolosiko thuthe 3, 18 nu 25, thuthe 4, khuso 1. Puo mho gei thupie kebau, Khristamia kikru la thezhoko isi. Thie se diebo chüketuou, Keriekitho 18:19. A puo kedaliete. Puo bu kemiatho, tsiu ketho ca se di, puo nuonuoko mu puo kinuko chathapie, Jihova chau nu tuolieketuo la, isi. Kekhrie kepelemiako. ABCC-e Khristamia kikru zhadu do rüyo zha puo nu thenie ketso rheishü. Süko donu khunhie puo mia puo nuo la kechashü, khunhie puo mia zuo nuo la, khunhie puo khriesarüko la, khunhie nhicuko la, mu khunhie kituo kichümia mu kerheiro kekreiko la. Idi rhei kekrei phreshü di kecha cako kekrei di cha vor thie tsoliete. Khristamia kikru icüsü kikru nu kerheiro kekreikecüko Khrista kepele nu ba phre di keze kikru chükeba, se Khristamia kikru ilie vi. Tsiedo kephrü nu süko puonie puo gei chüshü morokesuo zhoko kepuliete. Puo puo bu puo kimia gei chüshü morokesuo, morei puo zuopfü bu puo puo gei chüshü morokesuo, puo nuonuoko bu puo krünuo gei chüshü morokesuo, morei kerheiro kekrei kituomia kemhiekecüko bu niepumia gei chü zeshü morokesuo zhoko kepuliete. Tsie teiu nu thesa kesuo la kehouki nu Niepuu rüsuolie mo di, uthuo kinu nu keze Niepuu rüsuo vozhü. Khunhie puo, pastormia puo, kehou tsüphrüko la, kikru nu Niepuu kerüsuo program chüpie ba di chüpie a pekieshü. Sünu ngukelie, Niepuu zha nhie, Niepuu kerüsuo metsei, mia puopuo bu kikemhie di Khrista liepie puo kelakelie mu Niepuu chülie shi, kikecü teiki puo shi, kinhie puo kelakelieu pevi pie puo vi chülie shi ikecü. Kether di Niepuu zha metsei kelhou zhapu khashüyakezha program nu thupie keba ngulie. Kikru nu mia puopuo bu puo siedzeu mecümecie di keze Niepuu zhapu chü bakecü thashü. Kikru puo, kikru zuopfü, mu kikru nu khriesarü, kikru nu nhicuko mu kituo kichümia puoko. Kehoupuorei u siedze mecü mo, kelakelie mecü mo di mia ze kikru chü bawa puo tuo mokecü süsü ngulie. Thiedzü Noa, Ukepenuopfü die ze di, puo kikru nu tsüphrü pete ze ru nu lelie di mia kekreimia pete dzü bu pelhikhriwa derei, Noa mu puo kikru rübei rheilie, kelalie. Tsiedo diebo nu Abraham-e Ukepenuopfü puo bu siliecie ikecü medzi di, puoe Ukepenuopfü die ze di, puo kikru nu tsüphrü pete ze Jihova chau nu vorlie. Süla Jihovae thezha rükrükecü khapie puo tsükecü nguliewe. Keriekitho 12:2-3. A n chüpie seyie kezha puo chüshütuo. Mu a zha pie n tsütuo. Tsiu n za chü pezhashütuo. Sidi n bu thezha puo chütuo. A zha pie n ketsümia tsütuo, mu n kerüsemia rüsetuo. N geinu kijü nu kikru pete bu thezha ngutuo, isi. Sü medzi di, thiedzü shierei, tsiedo shierei, Kepenuopfü dieze nu lhoukevormia, Kepenuopfü thezha süko se vor thie tso ba zowe. Kikemhie di Khristamia kikru ketho puo chülieya ga? Thepfumia puo Khrista kepele nu khrukhrelie, thenumiapfü puo rei kepele nu vorlie, sidi unie vor keze kikru puo chülieya. Niepuu zhapie unie tsü di, unie nuonuoko khapie unie tsüshükecü sikelie la, unie nuonuoko chathapie Niepuu kepele nu chülie di, keze kikru puo chü lhoukeba sü Khristamia kikru ketho puo idi pulie vi. Dieliekevi kepethamia puo pukecü, kikru puo nu tsüphrü pete Khrista liepie u kelakelieu mu Niepuu chülie di, keze kikru chükeba sü teigei kecüyo puo nu lhoukeba mhie zo, isi. Kekhrie kezemiako, n kikru nu tsüphrü pete Jisu se u kelakelieu mu u Niepuu chülie di, teigei kecüyo puo nu lhou ba me? Mhanuü n kikru nu kehoupuo kelakelie liepie puo vie chülie mo di, nieko keze lhou ba ro, nieko kikru khrukhre mote, sü Khristamia kikru ketho chü ba mota cü süsü silie morosuo. Siro sü supuo chüshükecü mese ga, kikru nu kepelemiakoe nu sü chathapie Niepuu ki vorkeshü süsü chü morokesuo uthuo lelie vituo. No sü chathapie Niepuu cha nu voshü morosuo bi zo. Siro Khristamia kikru ketho puo chü di keze lhou u nei ba cü sü, kijü nu lhoukecü u keneitho puo zo. Derei Kepenuopfü die medzituo ro sü tsiu zo mo lo, kikru nu kepelemiako par di chau thetse nu kekreimia ki zhapu chü morokesuo, mhatho se di Ukepenuopfü kepele, kikru nu kepelemiako peleshüwe. Johan 20:21 nu Jisue pukecü hakemhie, Puou a ketsekeshü tuoi a rei nieko ketseshü ho, isi. Mathi 28:19 nu sü pushü zo. Nieko tuo vo di, seyieko pete chüpie a siezemia chüliecie, isi. Mark 16:15 nu Niepuue pushü, Nieko kijü pete nu vo di dieliekeviu pie themia pete pethashücie, isi. Dieliekeviu vo kirapuo pethatuo zha? Kehouki nu, derei kehouki nu rübei mo. Kekreira zhapu se morosuokecü sikecü kekra ba. Luk 14:23 nu, süla Niepuue sie, no tuo pra di chauko nu, mu chatseko nu mia keze pie vor a ki kesu chüliecie, isi. Süla Khristamia kikru nu tsüphrü pete par di, chau thetse nu vo mia keze Niepuu ki vor morokesuo uko gei bawe. U khie u mhou Jisu pelekemo ba phi, kehou mekapfü ba. Süla we rei u kitsa u chüliekeviu se di Niepuu zhapu chüshü morosuo cü nu ba. Teicie thepfü mese voketa teiki, Sunday puo duo, dieba puo duo, hieko kikrunumia pete vo kehouki kekreikecü kro puo nu zhapu chülie. Mia puo kehou puo nu lo ushers chü di mha kengukecü chü. Mia kenie kehou unie tse nu vo di Sunday school kepetha chü. Mia puo kehou kezha puo nu kehou keseu, leader-u chü. Südu mia puo vo kehou puo nu die kepu tei selie. Siro mia puo kehou nu tsali krüta chü tha. Mia kekreimia puo vo kehou puo nu Ketholeshü kephrü tei se. Mia kenie kehou unie tse nu vo di zhapu tsali kelipie Niepuu zhapu chülie. Sünhie a kimia pu di, thie uko kikru nu mia thepfüko pete Niepuu zhapu chüliewe, Süla teisozha hauha uko la meyie se we, nieko kratuo cie ikecü puo, sikecü puo pu cü letuoya. Niepuu zhapu shütuo ro sha pete nu vo zhapu shülie vi ba zo. Sikecü la, Lierie Baptist Church nu Khristamia kikru pete bu par Niepuu zhapu shülieketuo la, Lierie Baptist Church diebo nieko a zhapuko zo idi hau se petha vorzhü. Voketau Sunday nhie, ABCC Executive Director Atsi, Ruopfü mhaphroko audio nunu pushü. Khrista kepelemia pete rei Ruopfü mhaphro puo u gei ba phre. Mu süko se u shüliekeviu nu zhapu shü phreketuo la Niepuue Ruopfü mhaphro khapie u mia puo kecü tsüshüwe. Korinthiako kerieu 12:11 nu, Niepuue mhaphro kekreikecü se themia kekreikecüko tsü reshü di, süko sü bu zhapu shülieketuo la, Ruopfü mhaphro kekreikecü pie mia pete tsükecü süsü pushü. Ruopfü mhaphroe uko u le kemeyalie mo di huoyo rübei le bataya mo kishi. Ruopfü mhaphro, mia shükeshürhokelie, ungo mhatho shükelie, pfheneiu pukelie, pfhe kekrei, pfheneiu ca pukelie, ikecü kemhie kropuo puye puko phiya u donu. Mu süko rübei se kekreiko kepu paya mo. Mu Ruopfü mhaphroe, südu, uko Executive Director Ruopfü mhaphro hiedie pengou pu voshü. Nieko rei süsü si batuo. Thakie, Ruopfü mhaphro, mia puo mia khruohiliekevi mhaphro, mia puo dielie chalie shüliekevi mhaphro. Mia puo kesashü pekraliekevi mhaphro. Kekreimia puo krüta shüliekevi mhaphro puo gei tuoya. Mia kekreimia puo mia tarhi tarhoshüliekevi. Kepele mhaphro. Die pupie mia pethashüliekevi mhaphro. Shükeshürhokelie mhaphro. Kepetse nu missionary miako vo zhapu shüshüliekevi mhaphro, kepenuo nu mialiu ki zhapu shüshüliekevi mhaphro, tsali nu zhapu shükecü mhaphro idi mhaphro kekrei kekra rei pushü, mu Ketholeshü nu se keparko rei hakemhiekecüko pushü, Rom leshü nu, Korinthiako leshü nu, Efesako leshü nu, Pitor leshü nu, Timothi leshü nu, süko nu Ruopfü mhaphro kekreikecü peteko kepu voshü. Mu Ruopfü mhaphro süko sü se di themia kehoupuorei u mhaphro u gei kebau se di vo sha kekreikecü nu zhapu shü voliekevi puoe nu pushü. Thakie, mia puo theli theshülie vi, mu puo mhaphro se di theli theshükecü mia donu zhapu shülie vi. Mia puo office nu kam shülie vi, mu puoe nu puo mhaphro se di vo office nu Niepuu zhapu shüshülie vi. Mia kekreimia puo leshüki nu, college nu mha shülie vi. Mu mia kekreimia puo rüna nu vo zhapu shüshüliekevi puo gei balie vi. Sükemhie di mia puo colony nu morei rüve rüve shako nu shierei puo mhaphro se di kekreimia ki zhapu shüshüliekevi sü, sikecü ba thor, hako lelie mo bate uko. We vo kira puo tuotuo shi, u ketora, u kevora, zhapu shüliekevi mhaphro u gei ba phrewe. U kehoupuorei, Khristamia kikru zadu do hauha pemvü di kelakelie pevi pie u vi shü phrelie. Sizomonyü kelakelie pevi pie u vi shülieketa la, Kepenuopfü die ze nu lhoushü di Abraham kemhie di thezha ngukelie sikecü shülietuo khe. Sizomonyü Niepuu mhaphro, Ruopfü mhaphro khapie u ketsü hau se di, vo ruopfü puorei kelakecü, sikecü mhatho süsü shüshü di teigei u zhakhra vi theze shükeba süko sü ngukeliemia shülietuo khe. Puotei hau la Kepenuopfü peziewe.